কিতা কররায় তে? না, রান্না বান্না শুরু করছি। বছরর রান্না। এই লাগে শুনে খাবে মাংসর কালার। আজকুর কালার। আল্লাহ হাফিজ। তো এগুলা অইলো কি আমরার এভরিডে সবচাইতে বেশি যেগুলা। আসসালামু আলাইকুম my sweet viewers, welcome back to my channel. কিতা খবর, হকল ভালা আছইন নি? আলহামদুলিল্লাহ, আমরা ভালা আছি। আর আজকে আপনারার লগে লাস্ট 2021-র লাস্ট দিনকুর ভ্লগ শেয়ার করলাম। সকাল থাকি ভ্লগ শুরু করছি, অনেক স্পেশাল ডে, ট্রাই করছি আজকে দিনটা পুরাপুরি ডিটেলসে ভ্লগ শেয়ার করবার লাগি। এখন সকাল, আলিশা জিবরান এন্ড আমরার লাগি নাস্তা রেডি কররাম, ঘরোয়াভাবে ঘরো যেতা আছে ওতা দিয়া। তো আমি সচরাচর আমরা সিম্পল এখন সবসময় রেডি নাস্তা করতে ভালা পাই, সময় থাকে না। সকালে বেলা অনেক বেশি বিজি থাকি, তারারে ঘুম থাকি তুলিয়া ফ্রেশ করানি, নাস্তা বানানি, আর এক একজনে এক এক লাখান করি নাস্তা করিলাই। সত্যি কথা যেখান আজকে একটু স্পেশাল ডে, আলিশার আব্বুও ঘরো আছইন যেহেতু, কইলাম তে আর আজকে ব্রেকফাস্ট টু সারা নাইট, মানে সারা দিন থাকি রাইত পর্যন্ত ভ্লগ করার আর কি প্ল্যান করছি। প্ল্যান ছাড়া কুনু সময় এখন কিছু করা সম্ভব না। তো এখন নাস্তা রেডি করলাম আমরার লাগি, দেখতা পাররা ইনো নাথিং স্পেশাল, ঘরো যেতা আছে ওতা দিয়া ডিম ভাজি করছি, ব্রেড দিলাম, নুতেল্লা ব্রেড আলিশা জিবরানরে। তাইন নাস্তা কররা এন্ড আলিশার লাগি নতুন ইউটিউব কিডস ডাউনলোড করছি। আপনারা যারা বেবি আছইন অবশ্যই ফলো রাখবা, বেবিন্তর লাগি ইউটিউব কিডস ডাউনলোড করিয়া দিবা। এখানে বাচ্চাইন্তর অনেক সময় মনো করো অনেক ধরনর ভিডিও আইয়ে শো করে, তো বাচ্চাইন্তর কিডস দিলে তারা নিশ্চিন্ত থাকলা। তো আমরার নাস্তা রেডি, টেবিলো আইছে, এখন আমরা নাস্তা করমু। আর কিতা অইছে? অত পাকনামি কেনে? পাকিয়া আইছো নি? পেটর ভিতরে পাকি গেছলায় নি তুমি? পেটর ভিতরে পাকিয়া আইছো? ওই কুটিনা, কুটিনা, ময়না পাখি নি তুমি? তুমার আম্মা নি? তুমি আমার আম্মা নি গো, সিনাই? সিনাই গো, তুমি অত গুনগুনাইরায়, দুনিয়ার মুখ দেখতে থুরা গফ করতা। ঘুম থাকি উঠি গেলে খালি তুমার লগে গফ করতাম নি? ওই নি? ওই। ও, ও সিনাই, সিনাই, তুমি আমার আম্মা, আমার আনাফিয়ারে ফ্রেশ করিলাইছি ঘুম থাকি উঠার পরে, আলিশায় লইয়া বইছইন। তো এভরিডে ঘুম থাকি উঠি হারলেউ ভাই বইনর মারামারি স্টার্ট অই যায়, কে কুলো লইতা। তো এখন আলহামদুলিল্লাহ বাক্কা সুন্দর লইতা পারইন দুইওজনে। তো তারা বইয়া খেলাইবা, আমি রান্না বান্না স্টার্ট করিলিমু। আলিশার আব্বা আছইন, তাইন তারারে দেখবা, আমি রান্না বান্না শুরু করমু। আর আনাফিয়া যে সময়উ মানে ঘুম থাকি উঠে বা তাইরে কুলো লই, আমার গেছে তারা দিতো চায় না, খালি তারা নিতা গি। আর আলিশা তো মুরব্বিন্তর লাখান লইয়া বইন, আমার ডর করে গিয়া যদি ফালাই দেয়, আমি কান্দাত থাকি, আসলে দেখি সবসময় ফলো রাখি, আর একটা সময় খুশি বাসি করি লাগা। বিরিয়ানি খাইতায় নি? অয়, অয়, বিরিয়ানি পাক করিলিও। আমি খালি বিরিয়ানি রানতে রানতে আমার অবস্থা, বিরিয়ানি শেফ বানাইলাইলা আর আমার এখানে। কিছু খাইতে অইলে স্পেশাল খালি বিরিয়ানি। আর তো হ্যাপি নিউ ইয়ারর সময় তুমার বিরিয়ানিউ সবচেয়ে স্পেশাল। ওকে, আলিশার আব্বুর ফেভারিট অইলো গিয়া বিরিয়ানি, তার লাগি আমি সবসময় বিরিয়ানি রান্ধি। আর বিরিয়ানি রানতে রানতে এখন চোখ মুজিয়াও বিরিয়ানি রান্ধতাম পারি। তুমারও বিরক্ত লাগে না, না নি? না, না, আমার বিরিয়ানি ভালা লাগে। আমার খালি বিরিয়ানি ভালা লাগে, ওকে। গরু মাংস রান্ধিমু বিরিয়ানি। গরু মাংস দি বিরিয়ানি, ইছা দি অইলো গিয়া উরি রান্ধিমু। উরি আর গোয়াল মাছরে আলু দি একটা পাতলা ঝোল রান্ধিমু। গোয়াল মাছ আর আলু। আজকে সিম্পল। হ্যালো, হ্যাপি নিউ ইয়ার। কিতা গো? নতুন বছরর শুভেচ্ছা তুমাতানরে। তুমার জামাই কই? দুলাভাই কানো? তে কামো কেনে? কামো কেনে? হ্যাপি নিউ ইয়ার, কামো। দুলাভাইরে কইও হ্যাপি নিউ ইয়ার কইছি। কিতা কররায় তে? না, রান্না বান্না শুরু করছি। রান্ধিতাম। তুমিতাইন কিতা খান? ও তো নতুন বছরর রান্না। তো সকালে থাকি শুরু অই যায় ফোন। আমার বইন, আম্মা, চাচা, চাচি, আত্মীয় স্বজন সকলে একজন একজন করি ফোন দেইন। তখন আফায় ফোন দিছইন, আর তারা কইরা যে কিতা কররাম না কররাম, আর আমার চাচির ঘরো যাইবা কইছইন, যাইতাম নি জিকা করার বাদে আমি কই রান্না বান্নাও আছে, আর যাইমুনে দেখা যাক, এখনো মানে ঠিক নাই, রান্দা বান্দা করিয়া হুরুতাইন লইয়া জানে মানলে। তো যাই হোক, আমি এখন তানর লগে গফ করিয়া আবার রান্না স্টার্ট করিলিতে অইবো। দেখতে দেখতে বছর ঘুরি গেল, বুঝাও যার না, লাগের অউ লাস্ট ইয়ার নিউ ইয়ারর ভ্লগ দিছলাম বা আবার এগেইন স্টার্ট কররাম। তো আসলে অলান সময় ফট করি যায় গি। হ্যাপি নিউ ইয়ারর পাক কেমন আগুয়াইছে? আমার কি আইও রে খানি, ওয়াও, যে সেন্ট করের রে। বিরিয়ানির মাংস নাই নি? মাংস কালারটা আজকে সেই রকম অইছে। আশা করি বিরিয়ানি খুব মজা অইবো। ওয়াও, হি ডেগো কিতা পাক করছো? হি ডেগো উরির মশলা কষাইলাম। ওয়াও, গুড, গুড, গুড। অত কম সময়ে কুকিং কররায়। আমি তো কম সময়, আমরা হুরুতাইন্তর মা কিতা করতাম, সারাদিন কিচেনো লাগাই দিতাম। ও, সেইম ঠিক তো আছে। খুব কম সময় লাগে কুকিং করতে, সময়টা খুব কম লাগে। আমরা 5 মিনিট আগে স্টার্ট করছি, 5 মিনিটে এখন মাংস বইয়া, এখন চিংড়ি মাছ বইয়া দিছো নি? ও, ইগু কিতা? গোয়াল মাছ, আবো ক্লিন করছি না। ওকে, গোয়াল মাছ কিতা দিয়া রান্ধিতা? গোয়াল মাছ রান্ধি আলু দি। হ্যাঁ, হয়ে গেছে। চিংড়ি। ওয়াও, নাইস লাগে। কেমন বাকি রইছে? আমরা তো পেটে বিলাই গেছে। What, Jibran, you like chili খাইতে, জিবরান? Look, hot chili. Look, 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 look. I don't like chili. You don't like chili? তো কিতা খাইতে, আলিশা? টমেটো খাইতে, টমেটো? Look, small tomato. ডিপিং করিয়া রাখছিলাম। Wow, Jibran, this is big tomato. This big tomato. জাল, এসে জাল খাইলি বেশ। ওকে, জাল খাইলি বেশ, বুঝছেন? Go inside. Okay. What is important thing? ইছা দিয়া। কাঁচামরিচ মনে করতে লাগে। টমেটো আর টমেটো আর বেল পেপার। নাইস লাগে দেখতে, কালারটা খুব সুন্দর। বেল পেপার দিলাম, কারণ বিরিয়ানির মধ্যে তো মরিচ দিছি না, মরিচ দিলে খাইতো না। ও, বিরিয়ানি জাল নায় নি? ওকে, আলু আলাদা। ঠিক আছে। আপাতত নাকি? মাংসর কালার একটু স্পেশাল লাগে, কালারটা আনকমন, হ্যাঁ? আমি লাগে শুনে এখন মাংসর কালার, আজকে যে কালার। কত টেস্টি কালার, হ্যাঁ? কত তো বিয়া বাড়ি, বিয়া বাড়ি যে সময় বইয়া খাইতে প্লেট আনিয়া দেয়, ও কালার লাগে। না, আমার পেটো লাগে যায়, পেটো লাগে যায় মনে হয়। ঠিক আছে। সম্ভবত সবে দেখলে কেউ লোভ টিকিয়ে রাখতে পারতো না, লোভ মাটিত পড়ি যাবে। ওয়াও! এ কালার কিন্তু খুশি দিল। আগুন কমাইয়া দিছো নি? ওকে। গাজর দিয়ে? সালাদ আর টমেটো দিয়ে। উরাতারা করিয়া দেড় ঘন্টা বা 2 ঘন্টার ভিতরে যতটুকু সম্ভব অইছে করছি। গোয়াল মাছ আর রান্তামও পারছি না, খালি ফ্রাই করি রাখি দিছি। আর বিরিয়ানি অই গেছে অলরেডি, আমরার দুপুরর খাওয়ার টাইম অই গেছে। দৌড়ে আসলে দিন যায়গি, খালি যে একটানে করতাম পারি, এরকম কিচ্ছু নাই। খাওয়া দাওয়া, রান্দা বাড়ার ফাঁকে ফাঁকে আনাভিয়া, আলিশা, জিবরানর অনেক কিছু করা লাগছে। তাইন এন্ড আমি মিলিয়া। তো তাইন থাকায় আসলে সব কিছু আরও বেশি কুইকলি করতা পারছি। আর ট্রাই করছি আপনারার লগে, মানে, যতটুকু সম্ভব। আমি রেসিপি শেয়ার করি না, এগুলা অনেকবার, প্রায় 3 বছর আগে থাকি অনেক অনেক আমার এই রেসিপি শেয়ার করা অই গেছে, সো তার লাগি আর দিছি না। আর আজকে যেহেতু নিউ ইয়ারর আগর দিন, আর 1 তারিখ সবতা বন্ধ থাকবো, আর ঘরর কিছু টুকটাক শপিং আছিল, আলিশার আব্বুয়ে গিয়া লই আইছইন, স্পেশালি ব্রেকফাস্টর সবতা, আমরার চা টা, কফি সবতা মোটামুটি শেষ পর্যায়ে। তো তাইন লইয়া আইছইন, এখন আমি সবতা জুইতজাত করিয়া রাখমু। ইখানো অইলো গিয়া সব ধরনর গ্রিন টি, ইখানো গ্রিন টি বেশি চলে আমরার ঘরো। সকালে একবার কফি অ্যান্ড মাঝে মাঝে যে সময় চা খাওয়া অয়, গ্রিন টি, যার যেকটা ফ্লেভার, লেমন জিঞ্জার আছে, নরমাল আছে, ইখানো টারমারিক আছে, যে যেকটা ভালা পাইন, যে সময় ইচ্ছা খাইলা একটা। তো ওগুলা আমি আতর কান্দাত সবতা গুছাইয়া রাখা লাগে, এখানো এভরিডে লাগে যেহেতু। তো আমি সবতা জুইতজাত করি রাখমু এবং আপনারার লগে একটা বিষয় আলোচনা করতাম চাই, যেহেতু 21 গেছেগি লাইফ থাকি, যত ধরনর ভুল ত্রুটি করছি, আমি চেষ্টা করমু যে ই বছরো যাতে নিউ বছরো আর সেম ভুল না করবার লাগি। তো ভুল করাটা স্বাভাবিক, ভুল, মানুষ মাত্রই ভুল অয়। যদি আমি আপনারার গেছে কুনু ভুল ত্রুটি করি, ক্ষমা সুন্দর দৃষ্টিতে দেখবা। তো ভুল করিয়া যদি না আবার নেক্সট টাইম এগেইন সেম ভুল করলে এটা আবার, মানে, রং। তো শিক্ষা নিতাম যে, যে ভুল করছি আর যাতে নেক্সটে সেম ভুল আর এগেইন লাইফো না করি, তাইলে লাইফো আগুয়াইয়া যাওয়া সম্ভব অইবো। তো প্রত্যেকটা মানুষর, মানে, আমি আমার ব্লগো আপনারার লগে যে সবসময় সুখ দেখাই বা সব সিচুয়েশনো, আমার বর্তমান অবস্থা, আমি যেলা আমার সামর্থ্য অনুসারে আমি, মানে, আমার লাইফস্টাইল শেয়ার করি। এখান থাকি যারা শিক্ষা নেইন, যেমন একটা লাইফ সামনে দিয়া কিলান আমরা নিতাম পারি, যেমন এগুলা বইত বা অনেক সময় আমরা ফ্যামিলি থাকিও শিক্ষা পাই না, যার কারণে পরবর্তী সময় আমরা উপরে পড়ি যাই, উপরে পড়ি আমরা হিকি। তো ভ্লগিংর মাধ্যমে একটা সুযোগ, যেমন আমার যে নেক্সট জেনারেশনে আমার গেছ থাকি একটা কিছু হিকে, তাইলেও আমার ভ্লগিংটা সার্থক অইবো। তো আলিশার আব্বু তো শপিং করিয়া তা লইয়া আইছইন, লগে বাচ্চাইন্তর লাগিও টয় আনছইন। এগুলা অইছে গিয়া প্রতিদিন একটা কিছু না আনলে আলিশা জিবরানে অবস্থা খারাপ করি দিবো। তো কিছু একটা আনা লাগে, আর তারা তো স্কুল বন্ধ, ঘরো বইতে বইতে তারা ভালা লাগে না। তো একটা পরে একটা খেলনা দিয়া খেলাইলা অলানু। তো আমরা মা বাপে কিতা চালাকিতি করি জানইননি? আলিশা জিবরানরে ছোট ছোট প্রতিদিন আমরা গিফট দেই, যাতে তাইন তাইন মানে একটু সময় খেলাইয়া তাইন তাইন ফালাই দিবা, ইতা জানি। ফালাই দিবা বলতে ইটার প্রতি আর ইন্টারেস্ট থাকতো না। তো প্রতিদিন আলিশার একটা মুখর মাঝে গান থাকে, তাই গিফট নিতাম, গিফট দেও, নতুন কিছু দেও, নতুন টয় দেও। তো তান তানর লগে একটু ইলান চালাকিতি করা লাগে আমরার। আর মাত্র 5 মিনিট বাকি, একটু পরে নতুন বছর আইবো। আর লাগের 5 মিনিট বাক্কা সময় না নি, আমরা এক্সাইটেড। আর মাত্র 5 মিনিট আছে 2021। আগুনর লাখান জলের ভিতরে, সেম 30, 29। আল্লাহ। বাই বাই, বাই বাই। 21. 2021। খুব কষ্ট অই গেছে সবর। বেমারে টেমারে সারা ওয়ার্ল্ডর অবস্থা কাহিল আছিল। Yes, excited. আর nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Yes, Happy New Year, Happy New Year. 2020, আলিশা। Look. Okay. Happy New Year! হ্যাপি নিউ ইয়ার। ই বছর আনাবিয়া ফার্স্ট হ্যাপি নিউ ইয়ার করে। আলিশা। ওয়াও। She's stamping. Everyone, Happy New Year. Jibran, look. জিবরান, তুমি, তোমার বইনরে মায়া আছে নি বইনর লাগি? হ্যাপি নিউ ইয়ার করবার লাগি রাইত 12টার সময় জিবরান। ইয়েস, আমি মাতিছি তাই। উম্মা দেও, উম্মা দেও, ফার্স্ট টাইম। হ্যাপি নিউ ইয়ার। ওউ তো মায়া নি, ওউ তো মায়া নি কুটির লাগি, সব মায়া কুটির লাগি না নি, সবর মায়া কুটির লাগি। যাও। হ্যাপি নিউ ইয়ার করতে মাথা বান্ধা দিয়ে। তাই তো না নি, হাত বান্ধা। তুমি আম্মু হান্দা তাই, আয়। I'm in the middle. না তো মিছিল। তোমার খালি দুইও ফুড়ি আর আমার এক ফুয়া। Yes. New Year. We can get a new. আমরা হ্যাপি নিউ ইয়ার করি, বেবিরে লইয়া। গরম লাগে না এতে? বেবি। না, বেশি লিখতে, তাগের গামে। বেবি গরম কোন একটু গরম আছে? আমার এদিকে পিকচার করতে না তার। আলিশা জিবরান উঠি গেছইন, ও যে সময় নিউ ইয়ারর আগে, মানে 12টা বাজবার আগে চাইরোবায় দি খালি ও যে আতশবাজি ফুটায়, ওটার শব্দে। তো উঠিয়া তারাও আমরা লগে যোগ দিলা, নাইলে ঘুমাই গেছলা আগে। কিলা লাগলো আপনারা গেছে আমার ব্যস্ততম একটা দিন, রাত্রের খাওয়া দাওয়া, এরপরে যে আরও কত যুদ্ধ করছে, এইগুলা তুলিয়া ধরার চেষ্টা করলেও পারলাম নে, বাট মানে সম্ভব নায়, অনেক বিজি ব্যস্ততার মাঝে। ট্রাই করি একটু একটু অংশ আপনার লগে যেগুলা শেয়ার করলে মানে ঠিকঠাক সুন্দর মতো শেয়ার করতে পারি, ওগুলাও শেয়ার করি। তো কথা অইবো আবার লগে, কথা অইবো নেক্সট নিউ ইয়ার ভ্লগো। আর তত সময় পর্যন্ত সকল সুস্থ থাকবা, নিরাপদে থাকবা, আমরা লাগি দোয়া করবা। আল্লাহ হাফিজ।